Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёсын» адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ува ёросысь Лев Ермаковез аресыз тырмымтэен фронтэ ӧз басьтэ. Со секыт уж арми пыр ортчиз. Ож бере кунмес вакчи дыр куспын ӝутыны кулэ вал. Мушъёсты кыре поттэм бере соосты одно ик эскерыны кулэ. Яр ёросысь 60 пала муш вордӥсьёс пӧлысь кулэм мушсэс ветстанцие эскерыны куинез гинэ вайиз. Вавож ёросысь Ичи Докъя гуртысь культура юртын суредъёсын адӟытон дасямын. Ужъёссэ учкись азе потӥз улосчизы Юлия Софронова. Ижкарысь шор площадьын Вормонлы сӥзем парадлэн репетициез ортчиз. Зор но тӧл шоры учкытэк, радэн ветлыны быгатонлыкъёссэс волятӥзы эрик радэз утёнъя ёзъёсысь ӧнерчиос, ожгар службаысь ветеранъёс. Туэ нырысьсэ парадэ пыриськозы юнармеецъёс, соослэн огазеяськонзы егит ай, но берло дыре кужмо ӧр луиз ини. Удмуртиын ог 20 отрядъёс кылдытэмын. Озьы ик нырысьсэ площадетӥ вамыштозы эмколледжысь студентъёс, соос ожгар санитаркаосты возьматозы. Быдӟым ож вакытэ Удмуртиын уно госпитальёс усьтылэмын вал. Таяз репетиция парадэтӥ ортчоно техника поттэмын ӧй вал. Сое та дыре дасяло. Чакламъёсъя, туэ шор площадетӥ ваньмыныз ӵош Ижкарын поттэм выль туала ожгар техника но ортчоз. Улон капчи ӧй вал, но туннэ нуналлы мон туж бай адями. Озьы шуэ Ува ёросысь Петропавлово гуртын улӥсь, ожмаськись ветеран Лев Ермаков. Нош узырлыкез воргоронлэн семьяез котырын. Пиналъёсыз куать кузя, нунокъёсыз 40 пала. Быдӟым Вормон нунал азьын милям ӵош ужась эшъёсмы вуылӥзы ветеран доры. Лев Ермаковен азьлоез но туалаез сярысь кенешиз Анастасия Тутаева. Вот, думаю, война кутскиз. Сейчас война заберут, потому что... Фронтэ кошкизы бадӟымъёсыз эшъёсыз, 1926-тӥ, 1927-тӥ аръёсы вордскемъёс. Асэ нош воргоронэз ож тылӝуэ ӧз нуэ, пичигес каризы, 1928-тӥ арын вордскемын ук. Соин ик война аръёсы Ува ёросысь Болгуртысь одӥг ёзъёсыныз ӵош бусы-лудъёсын тыршизы. Война ведь весь валэн. Косилкаез пуктӥзы, вал косилкаез. Ӝутны уг быгатӥськы мармес. Грабляез. Как говорят, юсконо ке, юскисько ке. Со вайжес, со топлёк вылэ пуктӥсько вал. Службаез Лев Александрычлэн войналэн пумаз кутскиз, уж армие басьтӥзы. Фронт ӧвӧл ке но, отын но солдатъёслы секыт йӧтӥз. Ож бере кунмес вакчи дыр куспын ӝутыны кулэ вал. Дышетӥзы на столяръёсын. Карпинск город. Карпинскын вал. Та ФЗО училищеын, немец, отысь келязы Свердловскын. Всё столярил. На стройке работали. Столярные работы. Эшеным весь столярный, рамаос, марым, пуктӥм да, стеклили рамаос. Армиысь бертэмез бере но пулэсь вӧлӥськон-лэсьтӥськонэз воргорон ӧз кушты. Зарни киосыз быдэс Болгуртлы юрттылӥзы. Берлозэ ог 30 ар талэсь азьло воргорон Ува ёросысь ик Петропавлово гуртэ улыны выжиз. Татын но ӟеч кибашлы чотын вал. Али 89 аресаз но песятай лэсьтӥськыны ендыре на. Тани ӟукъёс ӟеч отын лэсьтэмын, пичи пуконзы вань отын кинэ. Улонам, шуэ песятай, трос секытэз пыр потоно луиз. Война сяна 4 аресъем дыръяз семьязэ кулаке уськытӥллям, чылкак голик кельтӥллям. В одном документе был один дом, вот потом было два кожаных фартука, три удмуртских платья, два гуся было написано в акте. Потом две плички муки и три плички зерна. Раскулачивали их в декабре месяце. В самую зиму, что им оставили кушать, не знаю. Озьы ке но мон шудо адями, шуэ воргорон. Семьяез бадӟым, нылпиосыз, нунокъёсыз, нунокъёсызлэн пиналъёссы но трос гинэ луизы ни. Ваньзы ярато, гажало песятайзэс. Но одӥг юан сюлэмез бугыртэ ик. Покчи дыръяз атайзы мукет кышномурт доры кошкем. Али, шуэ, атая сузэр-вынъёсме туж шедьтэме потэ. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университетлэн куинетӥ корпусэз азьын туннэ вылӥ дышетсконниысь институтъёс пӧлын ожгар искусствоя многоборье ортчиз. Со радын ик полевой кухня ужаз. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы студентъёслэн но школаын дышетскисьёслэн творчествоя коллективъёссы. Институтъёслэн командаоссы туэ автоматэз сэрттыны, бичаны, ыбылӥськыны, нырысетӥ эмъюрттэт сётыны быгатэмзэс, ожгар званиосты тодэмзэс возьматӥзы. Ожгар искусствоя многоборье куинетӥзэ ортчиз ни, ужрад арысь аре паськыта. Студентъёслэн куремзыя арысь аре выль вожвылъяськонъёс, выль площадкаос кылдыло, одно ик ветеранъёсты ӧтё. Ужрад университетысь тужгес но паськыт радъяськись праздникъёс пӧлы пыроз ни. Мыным потэ, тросгес таӵе мероприятиос лэсьтоно. На самом деле, ӧвӧл кулэ вунэтыны таӵе нуналъёсты. Туж умой. Ми ӧвӧл кулэ вунэтыны, ма, мар куке но вал шуыса, ма ветеранъёсмы лэсьтӥзы шуыса. Туж бадӟым тау соослы. Сотэк ми но али ум луысалмы. Толон кужмо тӧласькемен Ува каргуртын чугун сюрес вокзал вӧзын пуктэм кран пограз. Со вакытэ кабинаяз 57 аресъем воргорон тупатъян ужъёсын выре вылэм. Со бырыны шедиз. Следствиосъя комитетлэн ивортэмезъя, та дыре учырлэн вань мугъёсыз эскерисько. Следовательёс юалляськон ортчытӥзы предприятиын ужасьёсын но кивалтӥсьёсын. Вераны кулэ, ар куспын уж дурын секыт учыръёсын вӧсь луыса 12 адями улонысь кошкиз. Туннэ Вотка ёросын выль тӧро быръизы, со ужез быдэсъялоз Илья Прозоров. Солы 32 арес. 2015-тӥ арын йылпумъяз Ижкарысь гурт возёсъя академиез. Илья Прозоров Бадӟым Кивар гуртысь фермер возёслэн кивалтӥсез, ёрос кенешлэн депутатэз. Выль тӧрое куинь мурт ӵектэмын вал, Прозоров понна 18 депутатъёс куаразэс сётӥзы, куатез пумит луиз. Удмуртиысь гуртоос сюлмаськемзэс верало йӧллы дунъёс усемен. Али промышленность предприятиос сое ог 24 манетэн басьто. Арлэн кутсконаз гуртоос йӧлзэс шорлыдын 26 манетэн вузало вал. Вылӥ ӟечлыкоез понна дун 30 манетлэсь но ортчылӥз. Тулыс вуэмен ӵош лыдпус лэзиськыны кутскиз, но гуртоослэн малпамзыя, солы нокыӵе мугъёс ӧвӧл. Дунъёсты уськыто азьвыл аръёсы кылдэм сямъя. Соку гужем йӧл шӧдскымон тросгес кыско вал, ӵапак со муген ик со дунтэмалляз. Али йӧллэсь мындалазэ ар ӵоже одӥг кадь возьыны дышизы ини. Озьыен, сое басьтон дунъёс но вошъяськыны кулэ ӧвӧл. Сыӵе уж дун гужем азьын, как обычно, вань дунъёсты йӧллы кушто. И кушто трослы. Чалмыт улӥм ке, ноку но бӧрдӥсьтэм пиналлы, кызьы шуо, сиён уг сёто. Вот. На всех уровнях власти, депутатъёслэсь кутскыса, главы районов, до главы республики со вопросэз просто возёно. Нош элькунысьтымы пудо эмъясьёс мушъёс понна сюлмаськемзэс верало. Мушкасьёслэн кысык вакытсы кутскиз, кыре поттэмзы бере мушъёсты одно ик эскерыны кулэ. Нош тросэз та ужлэсь палэнско. Соин валче вӧлмо лек висёнъёс. Яр ёросын гинэ туннэ 60-лэсь трос муш вордӥсьёс лыдъясько. Кулэм мушъёссэс ветстанцие эскерыны куинез гинэ вайиз. Соин валче кылем арын гинэ одӥгаз пасека варатоз черлы луыса быдэсак быриз. Юн ке трос луэ клещъёсыз, соос вичак адско. Ветврач Галина Наймушина эскерыны ваем кулэм мушъёсты учке. Соос варатозэн черламын ке, тэйёсты йырвылысьтыз адӟыны луэ, шуэ першал. Чер берло аръёсы элькунамы тужгес но вӧлмемын. Та кулэм мушъёс Костромка гуртысь мушкасьлэн. Ӵапак солэн бакчаысьтыз кылем арын варатозлэсь 10 муш умортоосыз быдэсак быризы. Висёнлэсь утиськыны мушъёсты вазьгес эмъяно, шуэ пудо першал. Обрабатывать кароно. Сӥзьыл, тулыс, если юн ке трос, дак сӥзьыл и тулыс каро перед пасекой. Ну, за 2 недели, по-моему, до цветения. Яр ёросын 67 муш бакчаос лыдъясько, 59-эзлэн вань ужкагазъёссы люкамын. Но туннэ нуналлы куинь мушкасьёс гинэ бырем кибыоссэс станцие вайизы. Лек черъёслэсь утиськон вылысь ваньзылы ик кибыоссэс эскерыны кулэ, но уноез солэсь палэнско. Ми лыдъяськом, что ваньзылы вайоно. Ну, пчеловодъёс же уже ачиз соос грамотноесь ни. Чак тодмало ни, чак клинический признакъёсыз висёнъёсыз лэчыт. Соос адӟо ни, висё-а мушъёсын сыре. Кудӥз вайо, кудӥз. В общем-то, чак вайо, кин муш, фу, чечы вузало, Глазове, либо Глазове, Ижевске нуо, либо ке за пределы республики нуо. Соос вот каждый аре исследовать каро. Татчы, станцие, ваем бырем мушъёсты рос-прос эскерон вылысь Глазкарысь лабораторие келяло. Отын ини вералозы, варатоз яке нозематоз шараяськиз. Мушъёсты эмъяны туннэ пӧртэм пумо препаратъёс вань, но нырысь-валысь утиськон амал — со лаборатория эскеронъёс, пусъё ӧнерчиос. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос нылпиё семьяосты кыклы люконо ӧвӧл. Та ласянь сюлмаськемзэс верало Калык фронтлэн элькунысь ёзчиосыз. Туннэ кулэяськыса улӥсь трос нылпиё семьяослы музъем кесэг сёто. Школаосын но дунтэк сиськон радъямын. Нош мукетъёсызлы нокыӵе капчиятонъёс чакламтэ. Калык фронтлэн ёзчиосыз верамъя, сыӵе люкон луыны кулэ ӧвӧл. Ӧвӧл кулэ ни сыӵе социальный разрыв. Если асьмеос социальный разрыв лэсьтӥськом ке, давайте соку басьтом огъя уждунэз элькунмыя, 25 сюрс. И кин уг басьты сомында, солы мед кун тыроз соку. Отчы озь вуттоз, а кинлэн тросгес, мед басьтоз, но вот отысь коньдонэз басьтоз. Ну, со, конечно, сыӵе кылъёс гинэ, но мынам потэ али тани вот трос калык, трос нылпиё семьяосты одӥг кадь мед лэсьтысалзы. Музъем но мед соос сётысалзы, и льготаос но, соку зэмзэ но луысал социальный юрттэт. Вуоно арняе Удмурт Элькун театр творчестволэн шоркарезлы пӧрмоз. «Шаерамы театр но нылпиос» нимо нырысетӥез Россиысь фестиваль-конкурс ортчоз. Шаерамы пӧртэм улосъёсысь нылпи театръёс вуозы. Фестивальлэн радъяськемез сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥзы культура но туризмъя министерствоысь, Ижкарысь калык творчествоя юртысь ӧнерчиос, театр удысын ужасьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиосыз. Фестивалез радъясьёс верамъя, пыриськыны мылкыд карисьёс трос вал, но конкурслэн куронъёсызъя жюри пӧлысьтызы тужгес но устооссэ быръиз. Озьы фестивальлэн финалаз 13 театръёс гинэ потӥзы, куатез Удмуртиысь, кылемъёсыз Татарстанысь, Башкортостанысь, Чувашиысь, Марий Элысь, Ярославль, Ростов но Архангельск улосъёсысь. Кызьы веразы фестивалез радъясьёс, таӵе ужрадлэн кулэлыкез бадӟым. Нылпиос ӧжытак, тужгес но кин улэ гуртъёсын, театр ӧжытгес вуылэ ни, профессиональной театръёс уггес вуылэ ни гуртъёсы, соин ик соос палэнэгес кылё театральной искусстволэсь. Фестиваль ӵапак та ужпумез сэрттыны-пертчыны кулэ. Со сӥё-дано усьтӥськоз 12-тӥ куартолэзе Ижкарысь Шор площадьын. Гала-концертэз ортчоз 14-тӥ куартолэзе Мунё театрын. Вавож ёросысь Ичи-Докъя гуртысь культура юртын суредъёсын адӟытон дасямын. Гурт понна возьматон соин аспӧртэм. Ужъёсы учкись азе потӥз асьсэ улосчизы, школаысь покчи классъёсты дышетӥсь Юлия Софронова. Суредаськыны юри дышетскымтэ кышномурт улэп кадь ужъёс кылдытъя. Кибашлыен тодматскиз Светлана Добрякова. Пиналъёс эскерон уж быдэсто. Дышетӥсьсы Юлия Софронова котькудзэ доры матэктэ, чакла, пӧрмытъя пинал. 40 ар ни Юлия Николаевна та удысын. Вань мылкыдзэ сётэ ужезлы. Но вань на солэн эшшо одӥг ужез, кудӥзлы сётэ вань сюлэмзэ, со суредаськон. Пичи дырысеныз ик Юлия кыстӥськиз та ӧрэ, но нырысь ик ӧй вал рос-прос суредаськон арбериосыз, собере педучилищеын, пединститутын дышетскон аръёс дыр ӧй вал, нош бӧрысь вордскизы нылпиосыз. Суредаськон чылкак вунӥз шуыны луоз. Али гинэ, арлыдыз йылыса, сюлэм куронэз быдэсмыны кутскиз. Нимысьтыз художниклы дышетскытэк но вордӥсько зэмос суредъёс. Писпуэз суредасько мон, и вот мон сосредоточиться карисько писпу борды, сяська борды, корка борды. И вань проблемам кошко, и мон шутэтскисько кадь. И мылкыд но капчи, суредме вайко, ӵукна возьматӥсько пиналъёслы, аслам дышетскись пиналъёслы кадь. Ой, пе, кыӵе чебер, ушъяло. Ушъя кузпалыз, ушъяло ӵош ужась эшъёсыз. Табере дунъяны быгато гуртоосыз но. Вавож ёросысь Ичи-Докъя гуртын таӵе адӟытонэз Юлиялэн нырысетӥез. Кӧт тыре учкыса со суредъёс шоры, мыным туж соос кельшо. Удмурт суредъёс. Удмурт суредъёс возьматэмын, кудъёсыз пыӵато сюлэмез, прямо сюлэм тырме шумпотонэн. Юлия Софроновалэн суредъёсызлы синмаськыса, гуртысь пенсионеръёслэн но мылкыдзы бурдъяськем, ноку вырымтэ удысэ вамыштэмзы потэм, табере соос дэмен суредасько. И вот ми таре пятница люкаськиськом, кышномуртъёсын тоже суредаськиськом. И соослы кельше, соослы кельше гуртъёсыз, садъёсыз суреданы, малы ке шуом, асьмеос улӥськом гуртын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, учке милемыз ӵуказе та дыре ик, ӟеч луэ.